Hơdip mơnuih ƀôn sang ta hmâo tơlơi rŭng răng kơ yua dah ƀing kơnuk kơna hăng tui prŭng mă mơ̆ng lơ 3 truh ră anai. Yua anŭn ta ñu ƀuh, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang, ƀơi ri kơ anih Čơreo, ƀôdah Phú Yên anai dih, tar ƀar anih. Anai lĕ tơ ñu rŭng răng yua kơ dah pôl arăng trŭn, tui kơ mơi mă ƀuh, mă tơlơi pơhing phrâo anai lĕ. Tui phrâo ră anai mơ̆ kơ hmâo mă hăng tơlơi pơhing ƀôn sang ta hmâo pơdah rai. Ñu iâu pơ să, đa iâu pơ huyện. Ñu iâu yua kơ bruă đại sứ Mi trŭn ñu tui duah yua hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Ƀơi anih anŭn tơpă ngui ră dih. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu rŭng răng ră anai hiư̆m pă lĕ bruă anai mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn anai tui gah kơring ih anŭn, tơlơi pơhing anai, anai ih yơh thâo. Đa hlâo anŭn ta ră leh hlâo dih gah kơring ih leh, ñu iâu hlâo anai yơh. Tăp năng ñu mă truh anŭn ngă brơi đa. Đại sứ ka truh anŭn, truh lơ 3, blan 3 anai dong lĕ, arăng hmâo čơrông sai prong. Lĕ truh lơ 3 dong, lơ 10 blan 3 dong. Hmâo čơrông sai anŭn mơ̆ng arăng ƀing tơpôl djă bruă gah pôl Nguyễn Chiến Thắng. Tui duah ayŏng adơi ta mơ̆ pơdah kơ bruă ngă tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Yuan anŭn tơlơi anai tơlơi ñu iâu ảnh hưởng tơlơi chính trị với kinh tế ñu prong yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu soh tơlơi phiăn. Pơkă tơ ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp tui hăng ană ƀôn sang ta, lĕ hăng ƀing ñu kiă kriê ană ƀôn sang hmâo rơnŭk rơnua mơ̆n hăng anai mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng. Snăn lơ hĭn kâo mơ̆ jak Ơi Adai lĕ či čang. Snăn kâo găl gleh leh, hưn dah leh kơ tơlơi srăng truh kơ tơnap anai. Nhân quyền trŭn nao tơ krah Việt Nam. Anŭn đa đa anŭn ñu truh hlâo, jing ñu găn hlâo. Anŏ truh adai ñu găn adai. Mơsĕ si ƀuh anŏ sông Hinh Phú Yên. Mơ̆ Bôn Li. Ñu anŭn mơsĕ si lĕ anŭn Mă Kơtru. Mơsĕ si ñu iâu, dua hrơi ñu iâu. Kăng gơ̆ muh tơmô, muh anŭn kơ ñu hlăm tơlơi đaŏ. Hlăm hội pĕ đăng ký anai. Lĕ brơi ñu brơi mơdơi ñu lĕ brơi đaŏ ôh. Ƀu djơ̆ dah hội anai jing kơ ană ka công nhận ôh. Ñu brơi čang nao đaŏ hlăm tơlơi ñu công nhận. Snăn tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo ing ôh. Tơlơi ƀu hmâo ing ôh arăng srăng kra kơđi tơnap anai. Anŭn tơ ƀuh mơ̆ hlăm lu anăk Jrai ta đĭ hưn dah kơ tơlơi phung cộng sản ngă sat. Tơ ƀuh leh mùng 3 tháng 3 mơ̆ng dih anŭn. Anŭn anai tơnap anai, anai leh kơ tơlơi arăng phung ƀing nhân quyền anai pơčuă ta anŭn lĕ ñu iâu ayŏng adơi ƀôn sang adih, ñu êmuh kơ ñu Yuan pơ điều tra anŭn, kơ tơlơi anŭn. Snăn tơlơi anŭn jing ƀơi hrơi ñu ƀơi kơ tơlơi pơdah, tơlơi ñu ngă tơlơi sat kơ ƀôn sang adih. Snăn srăng tơnap anai arăng srăng kra kơđi kơ phung chính quyền cộng sản. Pơ tỉnh Jrai, Gia Lai adih hmâo mơ̆ hă tơlơi ngă sat anŭn? Anŭn dah pih păng tơlơi kơ mơi kiăng pơdah ta lĕ pih păng, tui kâo mơ̆ ƀuh. Kâo pô ƀu djơ̆ kâo pô ôh, kâo thâo mă. Yua tơlơi anai dŏ ayŏng adơi ta mơ̆, dŏ truh, dŏ anih lŏn čar Việt Nam tơ tui gah anih lĕ. Tui ñu iâu mă mơ̆ng hrơi tơm dih. Truh hrơi anai. Hrơi tơm dih anŭn lĕ lăm lơ 2 blan 3 tơm dih. Bruă tơm dih đôč anai. Anai lĕ lơ dŭm lĕ anai, lơ 13 lĕ anai. Pluh dŭm hrơi anai lĕ. Ñu tơ iâu anŭn mă mơ̆ng ƀôn čar Pơnan. Ñu iâu. Truh pơ anih plei Thai. Ñu iâu, tơm ñu iâu anŭn kŏ. Akŏ ih ñu lĕ tơm ƀu mŭt gah tơpôl ñu anŭn. Rĭm anŭn ƀing đa lĕ tui sang krư̆ anai. Ƀu gĭt mŭt gah tơpôl ñu ôh, ñu iâu ñu ngă chống đối anŭn. Ñu iâu pih, iâu lĕ tă tơgơ̆ lĕ tơ̆ng ră ruai. Ƀing ih anăm hmư̆ ôh, tơpôl anai ƀôdah tơpôl dih. Kơnơ̆ng ñu ƀlŏr čŭ iâu lĕ ñu pơkơñăm kơ anai lĕ ñu huĭ hmư̆ asăp ta anai yơh. Hmư̆ asăp ta pơdah kơ tơlơi ră ruai anai ñu lĕ ƀing tơpôl mă lư anŭn bruă prăk prăk ñu lu ƀu mă ih ñu lĕ. Yua anŭn ñu tui ngă pơdơ̆ng, pơdah kơ tơlơi pơhing anai ñu lĕ. Tơdah kih ƀu brơi ƀing ih anăm lăng ôh, tơdah lăng anăm hmư̆ ôh, anăm ngă tui ôh tơ ñu pơtă. Tăp năng ñu plư kơ ayŏng adơi ta lĕ ñu lĕ anai. Ñu lĕ ƀuh mơ̆ hă, hui ñu iâu ƀơi ih, kiăng dŏ čar rơngiao dih. Anŭn ñu lĕ gơ̆. Anŭn pô lĕ anŭn bruă anŭn hiư̆m mơi thâo lĕ. Bruă anŭn tơ yua ñu ƀu iâu, dah ƀu iâu, gĭt mơi lui anŭn. Yua anŭn ta ƀuh hmâo tơlơi djai đăp kơ ayŏng adơi ta, ta hmâo mơ̆, yua ñu hmâo tơlơi khĭn jing hăng tơlơi kih kal. Yua anŭn anai kơ bruă tơlơi mơneč kơ ƀing Yuan lĕ dŏng hăng tơlơi phung roh anai lĕ kơ pih păng tơlơi hơdip kơ ñu lĕ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Tui ră anai anŭn arăng ƀu hmâo pơdơi ôh tơma bruă kơ ñu ră anai ta ƀuh. Ră tơm brơi tơm dih anŭn rĭm hrơi arăng pơdŏng đĭ lĕ arăng mă kơ tơlơi soh tơ ñu. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp anŭn brơi ñu plih pih păng kơ tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn hiến pháp ñu anŭn. Brơi ñu thực hiện kơ bộ luật anŭn Hồ Chí Minh hmâo đŏk leh. Tuyên ngôn độc lập. Anŭn tuyên ngôn độc lập ta thâo. Wơ̆t čơđai anăp đai prŏng ñu hlơi hrăm hră tơ mă mơ̆ng lăp ƀai ñu thâo yơh kơ tơlơi phiăn anai. Ñu lĕ anŭn, mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Có quyền bình đẳng ñu lĕ. Không có ai xâm phạm, cưỡng ép lại ñu xâm phạm quyền. Xâm phạm ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu ngă kơ tơlơi anŭn lĕ. Có thể Đảng Cộng sản ñu sập lúc nào. Ƀu riêng kơ ană Čư̆ Rê Pê Đêga ta ƀu pơkơdơ̆ng kơ ñu, ƀu kiăng kơ ñu, kiăng kơ ñu ta pô. Thậm chí Yuan Đảng Cộng Hòa ñu kăn kiăng mă ta ñu. Yuan anŭn ta ƀuh lu hơnai djăp čar djăp anih arăng ru mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Yuan ta hmâo čang hmang. Anŭn mĕt wa ta anŭn tơlơi ruă ruê anŭn, anŭn tơlơi hơdip ră anai lĕ. Tui tơña rai pơtă anai hiư̆m pă lĕ pin bruă anai kiăng pin bruă kiăng. Tơlơi kiăng mĕt wa kơ mơi kiăng lĕ ih pih păng. Tŏ hrăm hăng ƀing ta. Mrô 1 lĕ mơi ƀu kiăng tơ ih, khĭn hiăp đĭ, ƀing ih anăm pơdăp ôh, pih păng bruă kơ̆t ñu ngă sat ih. Yua anŭn tơlơi ră anai lĕ, wơ̆t mơ̆ng Hà Nội lĕ truh pơ čar Mi tih, hơnai arăng tơ mă bruă lan tràn, hơnai kơ tổ chức ñu yua anŭn phi chính phủ. Tui ñu lĕ anŭn Nguyễn Xuân Thắng ĕ, văn phòng Nguyễn Xuân Thắng anŭn lĕ. Ngă bruă hơnai tơm hrăm ar, tơm ană Čư̆ Rê Pê ñu mă huĭ pih, tơm thông tin ñu pơtă pơkŏ prŏng. Kơnơ̆ng tơlơi anai kâo prŏng ñu thâo kơ mă bruă anai tơ. Snăn kâo ƀuh, kâo lĕ tlĕ tơlơi anŭn. Riêng kơ tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng anai, ñu lĕ pô anai djă akŏ kơ phung phản động ñu pia, phung chống nhà nước ñu lĕ, phung Đêga anai. Ƀiădah phung, tơ ƀuh lĕ, kơ Nguyễn Đình Thắng anai, tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng anai, phung ñu mă bruă kơ SPS, SOS ĕ. Ñu mă bruă anai kơ nhân quyền, ñu ru. Tơ ƀuh mă, anŭn čai tơnăn ƀu hmâo akŏ mơ̆t lŏn, ñu pia, tơplĕ, plĕ, plĕ. Anŭn tơnap anai arăng srăng pơtŭm phung khua prŏng hĭn, tơ hrơi 16 anai. Kơ yua tơlơi anŭn arăng hưn dah, jing čih čang tơlơi arăng ngă đăo hăng tơlơi sat. Đa mơ̆ hrăm ar hrăm mơi ñu ngă sat anai dih. Ih brơi ĕ, mơdah rup ih mơ̆ čŭp ih brơi ĕ, kâo čang brơi kơ phung mă bruă kơnăp dih, čang hưn dah kơ phung ƀu prŏng dih, čang thâo tơlơi ñu ngă klă. Tơdah arăng trŭn nao lĕ, hrơi 3 mlan 3 thŭn 2022 dih anŭn. Anai hĭn arăng họp prŏng, arăng čang hưn dah, jăm năng ta rai tơlơi ngă sat kơ ƀôn sang, kơ tơlơi đăo, pơnik ñu kơ tơlơi đăo. Hmâo tơlơi ngê ôh lăm tơlơi đăo. Snăn tơlơi đăo đet prŏng đa anai dih, ñu ngă sat grăp anih, grăp anih, grăp anih, grăp anŏ. Snăn anai tơnap anai čar tơ ayŏng adơi đa anŭn hmâo hrăm ar đa hmâo rup đa tơlơi arăng ngă sat, hưn dah, mơdah anŭn, hrơi gưi lĕ lĕ kơ pô, ƀiă kơ đa pơdăng čang gưi anŭn kơnăp dih, gưi kơ phung. Ih mŭt djơ̆ mơ̆, ih tuen djơ̆ mơ̆, mơdah ƀing mơčăm djơ̆ mơ̆, srăng ƀing tơnap anai, hrơi 16 anai, srăng ƀing tŭm phung khua prŏng. Yua anŭn, bơni ih lu kơ pih păng, tui ană plei pla ta hmâo hmư̆, tui rŏ rơwe anai kơ lĕ, tơlơi đưm đă rah hlâo tơ lu ayŏng adơi ta tŭ ƀuah. Lu mơ̆ ayŏng adơi ta tŭ ngê ngô. Yua anŭn mrô sa lĕ, yua dah ayŏng adơi ta kơƀuăt kơ pô, kơ kai ih hmâo pha rai lăm mơ̆. Ta tŭ anih anai lĕ ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, yua dah mơi anŭn lĕ, yua anŭn yua lĕ ană đôč ayŏng adơi ah. Samơ̆ pih păng kơ bruă kơ mơi tui ngă lĕ, hrăm ar, leh dơ̆ng hăng tơlơi asăp mơ̆ng blung blŭ anai. Truh pơ kơnưl pô phat kơđi, leh dơ̆ng pih păng bruă kơ tơlơi anai arăng ƀu lơi reh kơ ta ôh. Yua anŭn ta hmâo tơlơi tơkơn, hmâo čang hmang hăng anai lu rơpôl ƀu djơ̆ tơlơi riêng rơpôl dih pô anai. Rĭm Yuan ñu, ngă pơdah dơ̆ng mơ̆, tơlơi sat ñu. Wơ̆t ñu dŏ lăm čar Việt Nam. Ană Čư̆ Rê Pê ta ƀu khĭn. Ană Čư̆ Rê Pê ta ñu tui đe dọa ñu ta áp đặt anai, áp đặt dih. Riêng kơ Yuan ñu ƀu tui áp đặt samơ̆ ta ôh. Ñu tŭm ký kết lah lăm quốc tế, samơ̆ dih kơ lĕ lah. Ñu pia tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do đi lại. Ƀiădah ƀu hmâo. Thậm chí, msĕ si kâo djơ̆ tlĕ wĭt tlĕ nao, kâo pô. Tŭm ngă hră passport. Hrơi 26 lăn 6 thŭn 2026, 16. Snăn, jing ñu anŭn truh kơ hrơi 30 mlan 6 thŭn 2016 anŭn. Ñu iâu kâo, ñu mơ̆ thu mă čih hră mơar kâo. Anŭn kâo laĭ tơ ƀu hmâo tơlơi ngê ôh, hmâo tơlơi ngê yua anŭn ƀu không có tự do đi lại. Ih ƀuh mơ̆. Đang lĕ là tự do đi lại, tự do ngôn luận, tự do nhóm họp, tự do anai pia anŭn báo chí, ƀu hmâo. Anai hĭn anŭn trình độ báo chí ƀu hmâo, msĕ si lăm hrơi 3 mlan 3 thŭn 2022 anŭn. Phung khua mơ̆ng Mi dih, phung djă, phung nhân quyền anŭn trŭn nao čang giám sát, tơlơi arăng ngă sat. Sĭt mơ̆ hĕ. Ƀiădah anŭn kŏt lŏn ñu wĭt lah ñu iâu ană ƀôn sang ta, đơ ƀing nao tŭm anŭn, đơ ƀing tŭm anai pia ñu lĕ phung soh sat nao, ñu nao triệu tập kơ ƀing sa ñu, mơdah ƀu truh huyện. Snăn ñu ngă snăn ñu pia anŭn ñu vi phạm nhân quyền, ñu tui si ñu kĭ hrăm ar tơm lu ñu quốc tế. Anŭn tơnap arăng srăng mă bruă, tơlơi bruă anŭn brơi ayŏng adơi ta hmang. Ƀiă ñu kăm brơi ih dlăng ôh, anŏ tơlơi mơi blŭ anai. Kơ dah mơi, ñu brơi mơi blŭ anai, ñu laĭ mơi blŭ ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi mơi blŭ anai, tơlơi mơi pơčeh luar. Ƀiădah ñu pô pơčeh luar, ñu pô ngă sat. Kơ ayŏng ƀôn sang. Djŏp mơi pô jing mơnuih pơala čang hưn klĕ mơdah. Kơ čih čang brơi tar ƀar lŏn ala anai čang thâo krăl, tơlơi kơ arăng ngă sat, kơ phung ană djuai hrĕt ta. Yua anŭn mĕt wa tui ih ƀuh laih kơ pih păng, tui mơi hmâo tôm mơi ruă ruê kơ lĕ kơ tơlơi hơdip ƀôn sang ta. Ră anai lĕ ƀing tơpŭ phat kơđi tòa án Yuan pia tui kâo. Ñu yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng tơmă prŏ ƀing kơnuk kơna Yuan anai prŏ tơm prê tơm tih anai lĕ. Ngày mùng 10 tháng 3 tơm tih anai đuč, prŏ tơm prê tơm tih anai đuč. Arăng mă ñu yua ñu lĕ tơdah mơi soh, ñu ƀuăn kơ arăng lah. Ñu nao pơ hội nghị anŭn pă Thụy Sĩ dih, ñu hlâo dih anŭn. Ñu lĕ tơdah mơi soh, ih brơi wĕ bằng chứng kơ mơi. Ƀu mă hă mơi mă krư̆, ƀu mă hă mơi čăm peng. Anŭn anai lăm tơm prê tơm tih lơ tlâo. Lơ 10 lăn 3 anai lĕ, ta ƀuh. Hiư̆m pă ñu ƀă bằng chứng mơ̆ng anŭn tơdah đĭ công khai, ƀing mơnuih tui pơ Thái Lan anai đuč. Hơčâo lĕ tui pơ Arab Saudi. Arab Saudi lĕ, kâo kiăng yap tui ih, tơƀuh klă tui ih, hmâo lăng lah mơ̆ng video kơ mơi pơdah ră ruê anai. Thái Ayun. Yua lĕ mă prŏ ñu yua anŭn công ty, anŭn lao động nước ngoài, pơ Arab Saudi, lĕ ñu sĭ kơ. Ñu yua anŭn buôn bán người lĕ anŭn. Sa, dua dơ̆ng, ƀu ñu lĕ hmâo krư̆, hmâo čăm peng kơ ană ƀôn sang ta. Hiư̆m pă arăng tơña, ñu yua bằng chứng sống anai. Mơ̆ng bằng chứng sống lĕ đĕ. Ih phe lah drơi. Pơdah đĭ mơ̆. Gah ih đê. Lĕ kiăng tơmơ̆n anŭn tơ̆ng lĕ dơ̆ng, kiăng tơmơ̆n gah tơlơi pơhnar. Ih Hung. Kơpă Ih Hung. Tơnŭn. Yua anŭn lĕ tơ̆ng lu mơnuih mơ̆n anŭn tơ̆ng. Hmâo Ih Kuing, đa Ih Ron, đa anai anŭn. Ta lĕ lu video anŭn pơdah đĭ kơ pih păng prŏ anŭn, arăng mă bằng chứng anŭn yơh, arăng yơh hăng tơ ñu ngă hmâo pơdjai arăng ôh, kăn hmâo krư̆ lĕ. Anŭn ta ƀuh ayŏng adơi ta hmâo pih păng prŏ anŭn anŭn. Anŭn arăng tơña lĕ kâo, hiư̆m pă lĕ ih mă lư, ih hmâo pơdah đĭ hă. Anŭn kâo lĕ pih păng prŏ anŭn mơdê mơdê. Đa hmâo prŏ hmâo, đa prŏ đa dih đa rơnai. Ta lĕ pih păng prŏ anŭn, tơdah ta anai hmâo tlŭk anŭn, pô prŏ anai, pô prŏ dih. Yua prŏ anai lĕ ta rĭm rơmô arăng tui duah mĕt wa. Kơ tơlơi arăng ngă sat anai. Anŭn arăng hmâo bằng chứng anai lĕ arăng kiăng pơkra kơ ƀôn sang trong vòng tơlơi mơ̆ng thŭn anai. Yua tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Tơdah prŏ anai ƀu ñu ƀu tŭ ư ôh. Kơ thê mơnuih mơ̆ng ƀôn sang ta dih. Lŏn tăp ngơ ta dih ƀu ƀơi. Ñu ƀu yap ană plơi pla kơ ñu pô, ñu rơngiă sat. Mơ̆ng anŭn arăng čơmă đuaĭ. Asăn kâo lô hĭn, kâo ni lu. Anai hĭn bằng chứng sống. Msĕ si anai hĭn lu pô dŏ kơ čĕ tị nạn anai, arăng công nhận kơ yua mơnuih anŭn kơ sự đàn áp. Tal sa. Pia dua bằng chứng, kơ lĕ tŏk sam nă war, kơ yua kơ lĕ đăo, kơ yua ñu lĕ anŭn muốn lật đổ chính quyền, yua phung kơ đăo, đấu tranh về mặt công lý. Lĕ anŭn, đa một số ayŏng adơi pia ñu truy nã. Lĕ anŭn tơdah ñu truy nã anŭn, kơ lĕ.